Awe ker me Kumam, amotowu dedede, awe kater pi Rubanga ogwokowa dedede di komwa yot. Man obedo Moses Chan Opwonya me Kumam Gallery. Atye kan mano kede report mano i kop i kom ejakait achiel ame tin un dedede ityenu winyo be oke unu, ame nyinge Big Joe. Kame mago da tye, Big Joe ni ngere kede nying i kome amo olwongo be Elianu Joel. So Elianu Joel amo suko Big Joe ni, oudo yai i calo ame olwongo be Odubai Kanyalam, ame mano tye i parish me Anyalam, i sub county me Ochero, mano i county me Ochero, i Kaberamaido district. So ejakait Big Joe ni, amo suko nat Elianu Joel ni, report wacho be en bin eudo peko iye. Neno bala oudo organs mogo nat iye oudo peko. So ekobedo i kede kara lach, but bed bala etimo oudo amuket, report wacho be ber kong oudo ekobedo i beber. So do ineno bala ginono kobedo ot, di duogo e saa moro di lole, ginono kobedo ot, di duogo e saa moro di lole. So iudo be okotuno chien kano, like sabit achiel okato chien kano, ekot kono bala performing stage pien ebedo awer. Iudo be di ginono okorete piny, do podi dok kone kotimo amuket, eko dok kon bedo momot. So dido mano nyoro, otieno buto do tarehe wi 3 me dwe me 9 amo tye unieni, oudo be gini do kodok oduogo ne ejakait ni. So ka dok eduogo ne kede ejakait ni dido kodine i tek sana. Okobedo kede mano do kare me kwanyo kwo mere mano obai, amo suko tetwe sawa 9 me obai kano. So Big Joe ni oudo bedo awer. Ebedo mano epong oudo tek sana me tye pushing Kumam music. Ka yot neno were me ejakait no bedo tye kede oudo tot, di achiel i komgi obedo Awuotin, mogo tye, iko oudo the latest oudo do tye No One Is 100 Percent. So mano en obedo ejakait no ame tin wan otye tururo, mano pi rwenyo kwo mere. So kame mago da tye, wan dedede bala Kumam ochungo arabo tururo karachiel kede diakal Elianu Joel ni, di owacho negi be, kono gire onaunu udo kede dano wa i wangwa. To Baibul da wacho be ka kare a dano otuno, dano yai, pien i dut chieng kane wan otieno bala ture, ka kare otuno, obino notuo dedede di okonu dokunu, to dok kon wan wele. So bina bina kan, ka kare otuno, wan dedede oyaro yai di oko dok. So alike da tot, do wan ochungo kede diakal ni, do wacho be ye sawa ni do kwao Rubanga ber di chunyu, eko chungo kede u amanono, mano dido ye sawa me itienu kede i peko ni. Alike da tot, Ruot me polo med u winyo.